Telis, koxohti weli tikitas. Kema, simi mowistikatsin, simi, simi kualtsin. Mota simi kualtsin altepet. Simi kualtsin, mota ompa se tipitsin tatasohti, se tipitsin. Puedo decir, keme ton. Tatasohti se tipitsin tech, amo tech takual, no pobreza. No, no, no. Ma tikihtokan altepet, pero maya wehka, wehka. Kema. Ke nimitsilis, elkawtok, maya se tipitsin. O sea, como que es un pueblo retirado, mota amo simi wel nimitsilis kinin, pero mota que nenka. Es un pueblo tranquilo. Kema, Telis, kema. Simi, simi kualtsin, mota nohti, nohme, taman keh nikan Puebla. Kema. Maya se tipitsin keh noaltepet. Kema, Telis. Telis, inon altepet yetok simi wehka. Mota. Mota. Otiahsiko ipan se altepetl tlen motokayotia Pinotepa Nacional. Wan ipan inon altepetl otechmonek tikahsi, otiahsiken okse tepos, tleka inon altepetl yetok Itzalan. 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 Kokta. Kokta. Kema. Nehua nikita simi, ke nimitsilis, amo simi sihka para kalakis se tepos. Que no hay mucho transporte. Mota, kema, se tipitsin tatasohti tech teposmeh, mota amo simi onkak, mota, ke nimitsilis. Amo weyi, amo weyi tapalewilis, mota ke amo simi kinpalewia, onkak simi tokniwan xa. Nehua nikxehekowa sikin masewaltsitsin kachi kipia, bueno, tatasohti ninchan, ninchantsinko, pero mota ke simi kualtsin wan mota onkak miak ton tikixmatis. Telis, ompa yehuan kipian miak xochikualkuawkomeh. Miak itech mangos, por ejemplo, itech, ¿cómo xochikual le dice usted? O xochikual, ¿cómo le dice? Xochikual, plátano. Miak, miak, Telis. Mangos wetsi. Wetsi nowiyan, Telis. Kema, mota tech siki tensa tatasohti, kema, Telis. Pero tech oksiki tensa mota ke tawelika. Yehuan, Telis, kipian miak atl. No kualia, no kualia, nikan tehuan. Yehuan no tiknekiskiah, pero amo onkak simi miak. Pero simi kualtsin, nikuelitak, nikuelitak. Amo nikneltokaya ke tiahka. Que no creía que había ido. Que ye Amo nikmati. Pues wehka. Otikiskeh keme mahtlakti wan ome, 12 horas, Telis. Ipan se como 12 horas. Simi wehka. Pues, simi wehka. Simi, simi wehka. Wan ohtli yetok keme nin. Kokoltik, que hay mucha curva. Kema. Kema, nehua nikelnamiki kema niahka Juquila, Puerto Escondido. Simi, ma san se hora, in ohti mokokolowa, mokokolowa, wan nehua nikelnamiki ke nimoihtimanelo. Ke nimoihtimanelo, vomitar. Onixwintilik. Tehua. Sí. Telis, nochi, nochi ohtli, nochi ohtli, Telis. Titakepak. Okachi miak. Kema. Simi yetik inon ohtli, Telis, guasu. Simi. Simi, bueno, pero valió la pena, Telis. Oniya, tomasewalikniwan, mixtecos, yehuan tlahtoan mixteco. Oniya miak necesidad, Telis. Miak desigualdad itech koyometlakame. Mota. Yehuan, Telis, kitenewan koyometlakame, keme ruto, ruto. Uy, mestizos kipia nochtin negocios ompa, Telis, itech pantsin. N koyomeh kichiwah tomin. Tech altepemeh. Miak tomin. Pero amo simi, ke nimitsilis, amo simi kewitah n totahtol, amo simi tewitah nin se yeha se masewal. Wan onikitak, Telis, tlen inon ohtli tlen pano ixpan ikal. ¿Ihkon? Amo kipia cemento. Tal. Kipia tal. Wan maski machia totonki senka, Telis. Sí. Amo machia miak totonki intla ohtli kipia tal. Que si no está pavimentado, amo taxitata okachi miak. Amo, Telis. Tasewtok. Kinin moita ohtli ipan moaltepetl, kipian Kipia tet. Nochtin no. Se omeyi amo, pero nehwa de nikan nio, nochi, nochi, nochi n ohti, nochi, hasta niehko noaltepet. Nochi, nochi pavimento, asfalto. Kemanian pano inon, Telis? Tikitas nehwa amo nikelnamiki simi, simi kuali, pero nehwa nikpiaya ma san, ashkan tikitas, pues nietoya ke ijkwin. Keme 10? Ompaka win, nokniwan, ma san 12, kema, 14 n kachi weyi, nokniw tsikitsin, Silvia. Kema, ompaka win, ma san 21 años. Keme 20. 21. Amo kipia miak shiwitl, Telis. Amo. Nehwa keman tiaya kaltamashtiloyan, tehwan tiaya ka, ¿cómo se dice?, totekakwan de hule. Oh, kualtsin. Wan sokit, el lodo, sí, kema, kema, ijkwin. Tiehkowaya escuela, talo, titalo. Pero ijkon, wan tehwan tikatka simi tiyolpakia, timokalakiaya itech n sokit, itech n at, en los charcos. Wan ijkon. Kema, Telis. Ijkon. Nehwa kema nikita n altepeme sikin mopatatiwe. Maya mokalakijtiwe kachi san ten amo, kichijchijtiwe kachi mas kalme. Wan ompa kampa tiahka mota ke amo, maya etoke de netoke. Amo, amo simi mota ma simi ma moskalti n altepet. Amo nihmati, pero mota ke amo. Telis, onikitak tlen opanok nikan, wan nikneltoka panos ipan nochtin altepeme, nowiyan Mexicatlalpan, tleka yewan, ashkan yewan kipian tlasolali itech plástico, itech de productos de las tiendas. Amo kipiayan inon, onechiliken, Telis. Tlasolali es basura, ¿no? Tasol. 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 Amo kipiayan tasol, Telis. Ah, mota ke sí, ¿sí lo dije bien? Que no había basura. Amo, ashkan kipian okachi miak, Telis. Kema. Nochi non mopatatioj n se itakualis. N se itakualis de san ten amo ashkan kinamaka, nakat, shokot. Amo nochi, kinin nimitsilis, pahyo. Pahyo. Es como decir productos transgénicos. Kema. Amo, amo nochi ok kitemaka n talmanik. Noaltepet, tensa tijtoka mochiwa. Kema, Telis. Pero como tio centro, onka kia keh nikan. San ten amo, tiendas, san ten amo, Telis. Onka kia. Pero ashto, amo. Amo. No, Telis, onechilike tlen ichposhme wan telposhme amo kinekin tlahtoa mixtecotlahtoli. Pero, sin embargo, Telis, onikitak miak ichposhme wan telposhme tlen ok tlahtowan mixtecotlahtoli. Tlen pano ipan moaltepetl, kosh ichposhtli wan telposhtli ok tlahtoan masewaltlahtoli? Se omeyi, amo más. Neli, Telis. Amo más. Ah, ke ye de yuwe parahko, weyi sholalpan México, ke maya pinawa. Pinawa, Telis. Pero amo onka keye. Amo kipia de se pinawas. Kipia de se momachilis se weyi. Se momachilis ke se kipia tensa simi tasohti. Simi, simi, simi kualtsin totahtol. Kema. Pero, pues, kema, ke noaltepet, ke n ialtepet tamachtihke Elena, Elena. Elena. Maya ompaka win, amo simi wehka, amo simi wehka tamati, bueno, maya tamati, se omeyi tensa n totahtol, no se omeyi mopolohtio. Kema, Telis. Amo nihmati kinin. Kosh motemaka taol, et, si hay siembra. Kema, kema, yewan kipian etl, kipian taol. Taol, kipian, pues, nakatl, amo kitlakuan kilitl, Telis. Amo. San chochi kuali. Tlen onikitak, ¿no? Kema, kema. Tataman, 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 tataman. Kema, pero simi kualtsin. Ay, Telis, tasohkamati. Simi kualtsin, wan mota motamashtihke Elena, mota yolpakia simi. Simi mota kualtsin, kualtsin. Owi n itahtol. Simi owi. No, Telis, simi owi. Simi, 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 simi. Telis, una cosa bien curiosa. Nowiyan altepemeh kipian itokameh masewalkopa, ¿no? Se llaman con nombres nahuas, casi todos los pueblos. Wan masewaltlakameh telis, amo kimaten itech nawaltlahtoli. Tlen pano ompa telis. Timopolohtiweh. Amo, yehwan amo kimaten itech tewatsin, itech Tenochtitlan, itech teiknelti telis. Kemah, mota ke amo simi onkak tamachtilis. Onkak, pero mota ke simi tipitsin. Simi tipitsin. Simi yolik, simi kualtsin, mota onkak xa centro. Palacio, amo nikmati. Palacio Municipal, ¿no? Sí. Mota kualtsin, onkak, amo nikmati akon kitapaloh tepamit, los murales. Ajá, ajá. Mota kualtsin. Ipan se altepetl, motokayotia Tututepec, Tototeltepetl. Ajá. Totot, algo así. Nikelnamiki se tipitsin. Kualtsin inon. Weyikaltayekanalis. Ajá, weyikaltayekanalis. Weyikaltayekanalis. Ihkon. Kualtsin. Ihkon. Pero ¿kinin tikchiwak iwan akoni timonohnotsak? ¿Kinin timonohnotsak iwan tokniwan? ¿Cómo platicó con las personas? Ah, telis, bueno. Ika kaxtilan tlahtoli. ¿Español? Kemah telis, amo nikualti nikaki kuali mixteco tlahtoli. San se noso ome palabras. Kemah, kemah. No techmoneki nichanti ompa telis kemeh se xiwitl. Kemah. Mota non altepetl mota simi kualtsin, wan mota ke simi, bueno, amo nikmati, nehwa nikixehyekowa. Mota ke kipiah taneltokalis. Telis, kemeh tewatsin, la mayoría de la gente, costumbres, tradiciones. Cristianismo, kipian mayordomía, onikinitak miak siwawewetsin telis, tlen tlahtoan kualtsin, mixteco tlahtoan. Ke mokentian kemeh tradicional telis. Ika se kueitl, weyak kueitl tlen motokayotia pozahuanco, wan se wipili. Non tilma simi patiyo. Simi patiyo. Ipampa inon telis, ichpochmeh wan telpochmeh amo mokentian kemeh inon, miak patiyo telis. Patiyo. Patiyo, kemah. Patiyo, patiyo telis. Pero simi kualtsin, wan non neh nikixehyekowa ke non den motokniwan motakentiah ihkon. Ajá. Yehan den wehkaw tayekankah. ¿Qué pasó con esa ropa, telis? De noaltepet, pues tehwan techiskaltihkeh ka amo tikuiayah kueyit, vestidos, vestiditos, pero keman tehwan tiayah escuela, uniforme. Ajá, amo, pero tehwan tikistiayah ke mopatatiayaya. Wan, ajá, wan tehwan se tonal techkowilihkeh pantalón. Wan ihkon. Wan poliwik. ¿Ton pano ika monantsin? ¿Kenin yehwa? Ah, yehwa mopatak ya. Ajá. Ya se cambió. Ajá. Pero yehwa kuiaya nikuey, nikan, ajá, nikuey, nihuaraches, ajá, nitaken, amo, nenka noweyinan. Ajá. Yehwa kemah, kuiaya nikuey patawak, weyawak, tableada, kemah, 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 nicamisa, nicamisa, pero tahmachti, de tahmachti, camisas de labor. Wan itson kilpiaya ka listomeh, con listones. Wan kuiaya nikoskat. Collar. Telis, ¿kox axkan siwawewetsin ok motsonilpia kemeh wehto? Den kemeh ika trenzas wan kemeh nin. Den ka ninchal, ¿qué más? Ninchal, nin payo, es el rebozo. Payo. Payo. Sí. Pero su pelito se lo agarran en trencitas. Se ome eyi. Se ome eyi. Den kokoxkatsitsin, contemporáneos, ompaka win de noweyinan. Lo mismo ompa. Kemah. Nimitsilia ke den tipitsin nikitak, taixkopinalis, mota amo simi wehka de noaltepet. Kemah, pues es la suerte de todos nuestros hermanos macehuales, tlen tekitin okachi miak telis. Kemah. Hijo. Telis miak tasohkamatik. Amo teyi.